Mɩ́vɩ́nɩ́ kazɔ́ɔ, koobíya aláa na abaaláa, mɩ́yɔ́ɔ́ wenbá mínwelesí ɖáa YouTube-rɔ nɛ́. Ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ, wáná lá wálá. Sinje ɖánkpɛlɛ́n kífalʊ. Ɖálá kpɛlɛ́nwá ntɛntɛ bɩdɛ́ɛ. Sinje ɖángabɩsɩná ɖɛ́dɛ́ɛ laakáarɩ cé nje. Ɖɛ́dɛ́ɛ zɩwɛ nŋnɩ́nɩ́ ɩráa cɔɔ́ɔ na ɖamá nɛ́. Ɖɛ́kpɛlɛ́n ɖa français, la vie communautaire. Kaɖaa kaɖaa, wɛ gɛ ɖáŋmáa cé. Ɖɛɛnʊ́ʊ. Ɖɛɛnʊ́ʊ. Mɛ́ɖɛɛnɩ́. Weení gɛ bánÿaá ɖɛɛnʊ́ʊ: mon amant, français-daá, yáá ma maîtresse. Abaalʊ́ ɖɛɛnɩ́ ɖɛɛnʊ́ʊ. Aléeré ɖʊɖɔ ɖɛɛnʊ́ʊ. Mon amant, ma maîtresse. Aɖé ɖɩ́bɩ́tɩ ɖána cé: yɔɖɔɔnʊ́ʊ. Mɔ́yɔɖɔɔnɩ́. Ma coépouse. Weení gɛ mánbɩɩzɩ́ mayáa yɔɖɔɔnʊ́ʊ, alʊ́ sɩɩlɛ nɩ́ bɔɔgbɔ́ɔ batasɩná ma nɛ́. Mána yɩ ɖazáána abaalʊ́ kʊ́ɖʊḿ nɛ́, ɩlɛ́ gɛ mánÿaá mɔ́yɔɖɔɔnɩ́. Yáá mɛ́sɛ ɖɛɛlʊ́ ɖʊɖɔ mánbɩɩzɩ́ mayáa yɩ sɩ mɔ́yɔɖɔɔnɩ́. Ɖɛ́ndɩ́m bɩdaá cé. Wɔnʊ́. Mɔ́wɔnɩ́. Ma belle-mère. Weení gɛ ɖánÿaá wɔnʊ́, máwaalʊ́ gɔɔ, yáá mánÿaá mɔ́wɔnɩ́. Mánbɩɩzɩ́ mayáa máwaalʊ́ ɩgaa ɖʊɖɔ sɩ mɔ́wɔnɩ́. Ma belle-mère. Aɖé bʊná lá laakáarɩ bɩtɛ́. Wɔnyɩnʊ́. Wɔnyɩnʊ́. Mɔ́wɔnyɩnɩ́. Mɔ́wɔnyɩnɩ́. Mon beau-père. Weení gɛ mánbɩɩzɩ́ mayáa mɔ́wɔnyɩnɩ́. Máwaalʊ́ jaa, yáá máwaalʊ́ ɖawaalʊ́ gɛ mánÿaá sɩ mɔ́wɔnyɩnɩ́. Aɖé ɖɩ́bɩ́tɩ ɖána cé: ɖɔndʊ́ʊ. Mɔ́ɖɔndɩ́. Mon ami. Ɩgɛ́ɛ alʊ́, ɩgɛ́ɛ abaalʊ́, mɔ́ɖɔndɩ́. Mon ami. Mɩ́na kokárɩ, mɩ́na welesí. A bɩtɛ́, wazɛ́ɛ mɩ́ɩ. Sɔɔ tana ɖáa ceré wɔ́rɔ́. Bye bye.